Eme lalong pondong ngo, paka eme kole lalong rombeng. Yo. Rengkes-kes mas te'e le kebe. Rengkes-kes? Rengkes-kes mas te'e le kebe. Oh. Jaga kaka ta'a hi wa salang. Oi, keren. Nah. Rengkes-kes. Rengkes-kes mas te'e le kebe. Itu tujuan ngo diha hitu lau. Kut dolong mas te'e le kebe. Nah. Lema hitun ga jaga kaka ta'a hi wa salang. Eme ngance, manga wa salang ka'eng kaka ta'a ho. Eme nganceng hau lagen kaka ta'a hitu, haeng hau mas te'e le kebe. Ngoan nggo. Yo. Kaka ta'a hitu gam- Ai, neho penggek keta lemam tai nana, neho tampang keta ranga. Mese beke penong cenggo. Nah, itu. Itu sebuah cerita. Nah, poli hitu ga, eme lako neteng kampung, neka rodo kako. Nuk dia tange kampung. Eme labar neteng tana. Eme ho manuk, eme labar neteng tana lalong, ceha cakal koe, nuk a tange tana. Yo, tabe leso, ema Niko. Tabe leso. One leso ho aku anak dite, mai lambu mbaru, lejong beo, hamar bancang, husu lutur. Iyo. Kudut mai tegi nai ngalis tuka ngengga dite. Ce'e dung te latang te senget agu denge apa? Tombo go'et agu durit. Go'et agu durit ata mesen kawe dami. Cala mangas dite go'et agu durit terkait apa kat one acara ya adat Manggarai ho. Iya. Jadi ya tentang apa kat. Jadi go'et agu durit one budaya Kuta. Ame bae taung sela ase kae ga pecinta sudah mau potong senang lava do minum tana Manggarai Kuta. Sale-sale tais awo-awo jau, lau-lau jau, lele-lele awo-awo jau. Sale-sale ya tais. Kira-kira begitu bahwa betuan ame dak kenu so jadi ya reweng ca gebek dite, latang te sangged go'et agu durit situ. Itu, Pak. Iya. Ya. Jadi ya, terima kasih, anak. Iya. Jadi, one ya go'et so'o, emang menyangkut go'et situ, one ya bejantong bapan, atau perlu ditian go'et situ, anak. Kedua, jelas laku ngasang apa, ngasang ema. Mungkin ne dula rincain ge Bapa Niko, tombo go'et tentang apa? Ngo sekolah. Cala mangas pede toing agu titong, toing agu titong, latang anak sot limbang tacik bilar, nanang belajar, lau tana data, gitu. Iya. Mungkin cala mangas go'et situ terkait pede agu toing latang dise. Benar. Mantap, Bang. Jadi memang. Yo. Eme lalong pondong ngo, paka eme kole lalong rombeng. Yo. Rengkes-kes mas te'e le kebe. Rengkes-kes? Rengkes-kes mas te'e le kebe. Oh. Jaga kaka ta'a hi wa salang. Oi, keren. Nah. Rengkes-kes. Rengkes-kes mas te'e le kebe. Itu tujuan ngo diha hitu lau. Kut dolong mas te'e le kebe. Nah. Lema hitun ga jaga kaka ta'a hi wa salang. Eme ngance, manga wa salang ka'eng kaka ta'a ho. Eme nganceng hau lagen kaka ta'a hitu, haeng hau mas te'e le kebe. Ngoan nggo. Yo. Kaka ta'a hitu gambarn ga, ine wai hitu ga eme akit tumit hau ga, lonto nitu ga toe cain hau mas te'e le kebe. Kaka ta'a. Kaka ta'a. Rengkes-kes mas te'e le kebe jaga kaka ta'a hi wa salang. Nah, co caran hau. Nah, caran hau ga jadi ya, no, deh. Nggerolon mose hau gitu. Nah, ho nian kat hitu mi tugas de kaka ta'a hitu. Ine wai hitu. Hitu tugas diha. Eme ngoeng hau kudut mose nggerolon hitu. Bae lah lecen toe roro apa. Hitu bae jaga wekim hau. Jadi kudut mese ngasang derum, mese ngasang de endem emam musi mai. Mese kole ngasang de ase kae. Nia porong ca ne ngo, neka kembar de kole. Ca ne ngo mau paka de kole kulsa. Kole hanang koem. Nah gitu. Jadi, landing rombeng koe du kole. Eme lalong pondong ngo paka eme kole lalong rombeng. Toe sing rombeng ga, bele mai rombeng, hombes. Hombes poli apa ge. Pasang panggal hitu wisuda ga. Oh. Nah gitu. Berarti toe sing lalong rombeng, bele mai rombeng kole ga. Hombes. Hombes, hombes. Hombes keta ga. Nah, hombes. Hombes kole ga hitu, bele mai rombeng hitu. Nah gitu. Sehingga hau ga eme curup hae uku nana, neho luju mu'um, cepa herba, neho mas. Curup hae uku? Curup hae uku neho luju keta mu'u, cepa herba, neho mas lemam. Neho penggek lem, neho tampang ranga. Mese beke, penong cenggo. Nah gitu. Itu sebengkes. Itu bengkes lah kata bengkes, anak nah, kita belajar lau tana. Iya. Berarti eme ya, genap hau ga gitu. Genap, tara genap hau ga hitu tara nggo ga. Neho penggek keta lema, neho tampang ranga. Mese keta beke, penong cenggo. Toe manga ganjil one hau hitu ga. Nah gitu. So, bagaimana? Neho penggek? Neho penggek lem. Penggek? Penggek. Oh, neho penggek. Itu bahasa Manggarai. Neho penggek keta lemam tai nana. Neho tampang keta ranga. Mese beke, penong cenggo. Nah gitu. Itu sebuah cerita. Nah, poli hitu ga, eme lako neteng kampung, neka rodo kako. Nuk dia tange kampung. Eme labar neteng tana. Eme ho manuk, eme labar neteng tana lalong, ceha cakal koe, nuk a tange tana. Jadi ya, neka ba tombo anggo oma musi mai beo ko anggo aku kelihatan. Neka. Neka hitu ga. Jadi anu, poli hitu. Neka besen di'an nitu lon ga, hemong kuni agu kalo. Nuk kole ga. Gitu, neka nggo di'an ka'eng ne, one tana data hitu lon ga. Nuk kin kuni agu kalo. Gitu. Manga, manga denge laku lite homa. Dua ono mai asga coba anakku deh. One tentang hemong, hemong hitu, Pak. Apa? Usang apa? One tana data. Mungkin apa aja. One apa kin ne, apa? Konem lalen tana sale. Coba, kira ini. Konem lalen. Iya, maka, maka. Konem lalen tana sale. Am lalen kionge tana sale. Am rucuk kionge tana rucuk. Iya. Neka oke kuni agu kalo. Oh, itu. Neka oke. Am lalen tana sale.